Imyanin ɛɛzanin, mrḥba issun, brk ad-id-nɣ tiklit yaḍnin. Ar-nsaram ad-id-nɣ tawim tifawin iggutn ɣ-usayes n-isafarn. Ɣas ad ra-nsawel f-lbabunj. Lbabunj ar-t-tẓẓan ɣ-ugns n-tgmmi ula brra-ns. Dar-t srxasn d-tiɣawsiwin n-ufulki, d-ar-ijijji tugt n-tmuḍan. Tifawin yaḍnin ra-tnt did-nɣ tafm ɣilad-nit. Lbabunj iga ɣ-tuga lli ilkmn ɣ-tiɣzi-ns 15 ar 50 cm. Ar-d-inkr d-lḥin d-ar-yakka ijdign iɣ-zrin sḍis ar tam n-imalas. Ar-ittili ɣ-tgmma d-ar-t bahr ssan mddn iɣ-syafan aṭṭan ɣ-udis. Ar bahr-tnawaln ɣ-lbabunj ijdign-ns. Lbabunj gis 1 ɣ-lmya n-zzit, lli gis lkamazulin izgzawn d-tiɣawsiwin lli bahr gis lmadda l-azulin. Tga ɣ-lmadda lli dar-s ibidd ujijji, trwas zzit n-zzitun nɣ zzit uẓqqur. Afad ad-skrn asnaḥyu ngr l-azulin lli llan ɣ-lbabunj d-lmadda l-azulin lli llan ɣ-tugt n-tuga yaḍnin, gan i l-azulin l-lbabunj assaɣ cam azulin izgzaw. L-azulin ar-d-itffɣ lbabunj iɣ gis ɛdln atay, d-iɣ smmaggarn ijjdign d-iraggun n-waman. Lbabunj ar-tinin ma-s d-ar-ittaws f-nna issitti iktiab d-rmmuyt d-tikṣṣaḍ, ar-tnawaln ijjdign-ns i-tmuḍan n-ilm d-iskarn. Ar-tkḍun iraggun n-ijjdign l-lbabunj i-tmuḍan n-tnxar d-taqqayt. Lbabunj nawln-t i-tmukrisin n-udis d-ssxana d-tiɣawsiwin n-ufulki. Ar-ittaws ɣ-ujijji n-inccafn, ar-zɣurn adɣar lli ɣ-llan inccafn, ukan ɣ-tizi mẓẓin ar-tjjin. Dɣmkli ar-ittaws ɣ-ujijji n-tḥbbit n-lmɛda. Ar-itgga ljihaz n-lmanaɛa ɣ-lḥalt iɛdln, d-ar-itsmad ɣ-ddat tikurin mllulnin ɣ-idammn. Ijjdign n-lbabunj, tiɣawsiwin lli bahr gis bruzulin d-flafunidat d-lglukuzidat. Iɣ-issugt ufgan ɣ-lbabunj, ar-ittyufu aṭṭan ɣ-ixf d-dduxa d-rmmuyt, mayan af ur iɛdl a bahr issugt ɣ-lkmmiya n-lbabunj. Lbabunj ur ixsa ad-t-nawln mddn nna dar lḥasasiya. Dɣmkli ur ixsa ay-mun d-isafarn lli ɣ-illa uzzal, acku gis lmadda n-ṭṭanin. D-iɣ imun d-uzzal ar-itgga ɣ-isragn afad ad-tili ɣ-ddat yat lmadda lli ur ihiyyan i-ddat d-tcqqa bṣaḥt. Ɣmkli bdda tmyarm, ad-awn-daɣ-sktiɣ ma-s d-isafarn-ad, mqqar gan zɣ-isafarn n-kra n-tmuḍan, mic ilazm a bdda traram lɛaql, ad-tn-ur-tnawlm abla iɣ-zwar-tnnam i-uḍbib-nnun. Lliɣ nuga s-lbabunj d-tiɣawsiwin lli gis illan d-lfayt-ns i-tdusi, qqlat s-tifawin yaḍnin ɣmkli tmyarm. Aslmad Lḥuma Jidi. Idiwan nna nttafa g ifrmasan tqriban kullutn hat tuga ag d ddan. Dɣik tuga da tjujuy timuḍan s-lmawad nna diks illan. Anthemis nobilis ayd-igan ism lɛilmi n-lbabunj. Ism-dd ɣas ityasn ɣur-mddn g-ddunit kullut. Laṣl n-lbabunj hat Urupa ljanubiya ayd-tt-igan, da ittukraz ar-d-inkr g iḍɣarn, yilla s lxir g-tmazirt-nnɣ d-Camal Afriqya kullut. Zzit n-lbabunj ufan-t labḥat lɛilmiya is diks lxir n-lmawad, walakin s-nnisba iggudin da-dgs ntafa les angélates, xaṣṣatan l'angélate d'isoamyle, tili diks awd l'isobutyle. Imkinna llant lmawad yaḍn g l'extrait n-lbabunj am les coumarines, xaṣṣatan scopolétine-7-glucoside, ilint awd les flavonoïdes, xaṣṣatan l'apigénine nɣd lutéoline. Lbabunj da ittusteɛmal g bzzaf n tmukras n yiɣanka, am liṭṭirabat lhaḍmiya, ay les troubles digestifs. Imkinna ittyasn s usteɛmal ns bzzaf g lmawad n tjmil. Anmuqqar nɣ ɣunc kad ayla, ar nsaram ad didnɣ tzrim tizi ad fuḍn. Tlkm tizi lli ɣ ra didun mṣifḍɣ, iniɣ awn tizi nnun ifulkin d tbadut tamaziɣt.